Ơ, snăn lŏ hĭn kâo ăt mui bi mni lač jăk Aê Diê, lŏ kkuh jih jang găp djuê anak čư̆ čhiăng Dega, dôk hlăm čar găp djuê. Ơ, snăn, ơ, hĭn drei mâo klei čiăng yăl dliê, klei hưn mdah, klei jih jang, klei truh anak čư̆ čhiăng Dega drei, tơl mơ̆ng đưm đưm đă đă hlâo, leh ƀăm drei hĭn drei mâo thâo hluh thâo săng, klei dôk dơ̆ng ƀơ̆ng huă klei hdĭp drei. Snăn hĭn kâo čiăng yăl dliê, tơl mơ̆ng ƀuôn sang drei, hlăm huyện, ơ, čư̆, ơ, čư̆ Pah anăn, ơ, dôk, ơ, ƀiă Đăk Kơ. Ơ, snăn yơh kâo ƀuh, ơ, hlăm, ơ, anak čư̆ čhiăng Dega drei, leh anăn Yuăn, ñu hriê mơ̆ng hruê dih, ñu amâo čiăng jah ôh, dliê tlô, jah kmrơ̆ng. Ƀiădah ñu yua anak čư̆ čhiăng Dega mơh, jah drôm, leh anăn, nao tuč, ñu lač, ơ, drei pô jah dliê drôm, ƀiădah dơ̆ng mơ̆ng ñu, ñu mưn pah prăk. Ƀiădah anak čư̆ čhiăng Dega drei, ƀiă drei mâo thâo hluh, mâo thâo săng, hlăm klei bhiăn yơh, ơ, snăn. Ƀiădah yơh, klei Aê Diê blŭ, ñu, ñu lač leh, brei ih đăm hưp ham kơ dôk lăn ala ôh, ơ, snăn. Anăn drei hưp ham dôk snăn ala, lăn ala, klei prăk mah, leh anăn dôk lu hlăm kđeh hrah anei. Leh anăn klei năm pei dip phat, leh anăn lu mta klei ngă, klei, ơ, dôk hdĭp lăn ala anei. Snăn mnuih dôk hdĭp, ñu knŏng dôk phiao. Snăn ƀiădah drei đăo Aê Diê. Leh anăn drei knŏng čih čiăng, nao ngăn drăp drei, leh anăn brei wĕ kơ thâm yơh kơ Aê Diê, thâo, ơ, mpŭ kơ Khua Yang, leh drei čhua wăt jing ƀơ̆ng, jing hriê ƀơ̆ng leh. Khua Yang lač brei ih duah ƀơ̆ng hlăm tâo êlâo hĭn, snăn. Ƀiădah hĭn arăng mplư drei, arăng hưn soh drei, drei amâo dưi thâo ôh klei arăng. Ơ, anăn leh ƀuh dôk hưp ham kơ prăk mah arăng. Ơ, ơ, nao yơh, prăk snăn. Jah mŭt dŏng, jah mŭt thâo, jah mŭt su. Ơ, ơ, nao mơh, snăn. Ơ, tăn drei gĭr drei mă bruă drei pô. Mâo ƀiă, mâo, mâo ƀiă, mâo lu, mâo lu. Pơ anei drei, ơ, ƀiă drei mâo thâo hluh, thâo săng, hlăm klei bhiăn yơh. Yang jhat ñu, mthua mă drei. Ơ, snăn. Ơ, snăn peh dŭm pluh hektar. Ƀiădah, ơ, tơ ti ih, ñu brei mă, rakyat yang mâo mâo brei. Aku ñu săng lu mă čih. Ơ, snăn. Ơ, tui si kâo ƀuh hlăm dôk, ơ, krĭng Đăk Kơ giăm biên giới dih anăn. Ơ, jah drôm kuă brei kơ Yuăn mưn pah prăk mah, ơ, snăn. Ơ, ih ƀơ̆ng prăk mah anăn dŭm mâo, ơ, mâo, mâo truh kơ dŏ, ơ, dua tlâo hrơi ôh. Ih ƀơ̆ng ñu săng jih yơh, brei prăk mah anăn. Ơ, snăn. Ơ, snăn yơh, kâo mtă mtăn kơ jih jang găp djuê anak čư̆ čhiăng drei. Drei dôk hlăm čar găp djuê, lu anôk leh, Yuăn ñu mplư drei. Ơ, jah dliê, jah tlô, jah drei mơh. Ơ, ƀiădah ih mâo tŭm jah, leh ih jah. Ƀiădah ñu ƀuh arăng ƀuh ih, leh ƀiădah kbiă mơ̆ng ñu. Ơ, sĕ čăn ê nuk đŭng ta hlâo dih, hlâo dliê, hlâo mnơ̆ng, čăp mta, leh drei čăp yơh, drei mâo hlăm čar găp djuê drei. Ƀiădah anei hĭn, ƀuh mơh, arăng mă hŏng ƀui, arăng mă hŏng jal, ơ, nguač, ti mông, ơ, ơ, jih mơh, ala tlan, đa dôk đei hlih čăp ta mnơ̆ng, nuk đŭng ta, ta huĭ snăk, ti dôk. Ƀiădah anei hĭn jih mơh, ơ, hlei pô brei ngă anăn. Dôk yơh pia hoang dã, anăn pia kăm, arăng, ƀiădah leh, ơ, drei, leh, ơ, drei, ơ, arăng khua mă drei, drei kơ ktrâo arăng, arăng mă, mă, ơ, mă, mă ƀuñ ƀĭng hlăm arăng mâo, arăng trăng, arăng hĭn arăng thâo tuah ƀơ̆ng ƀơ̆ng huă. Bi drei, ăt dôk tơ anăn tăp tơ anei, ƀiădah drei kbiă mơ̆ng klei mluk phu tu kal tăm tâo. Ƀiădah drei đăo Aê Diê kơ mâo thâo hluh thâo săng. Ơ, tăm drei hrei ba, čar čar dih lu leh. Arăng muh drei, arăng kña drei. Ơ, drei hĭn drei ta brei đăm kuat. Arăng brei, tăm brei kơ drei. Arăng brei kơ phung gơ̆, dôk čar pia từ thiện gơ̆, gơ̆, gơ̆ brei. Arăng brei, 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 ơ, kơ tự duah mơh. Leh drei hưn phaih kơ arăng leh drei. Ơ, rĭm mlan, brei, mâo djŏ snăn. Ơ, brei ih mĭn biă. Ơ, drei hriê nao tơ ƀuôn ƀơ̆ng huă anăn. Ơ, jih jang găp djuê anak čư̆ čhiăng Dega. Brei ih mĭn biă dôk anei. Drei srei ƀrư̆, drei ƀrư̆. Drei srei si drei rai leh. Ơ, krŏng krăng čih. Jing drei jing hlŭn kơ arăng. Jing hlŭn kơ klei soh. Nao tuč ih mâo mâo hma, nao tuč ih mâo mâo dôk, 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 pah, pah, ƀơ̆ng, wăl sang ih dôk mơ̆n. Nao tuč ih čiăng djiê rưp, djiê kơ pliă pliă, hlăm dăn, hlăm klŏng. Klei pô ngă khăng ta krah, ñu ka, ñu bi mdjiê. Ñu bi mdjiê hlih pui săk, ñu mdjiê drei anăn hĭn. Hŏng ih drao anei, hŏng dôk anei, dôk anăn, lu mta. Klei ñu bi mdjiê drei, đa hŏng điện anei. Ñu bi mkeh, ñu jĭt drei. Ih, ih ƀuh, hŏng pui mlă anei. Ơ, lu snăk yơh, klei ngă ƀai čhat, ta tuah klei čăt mâo. Ơ, ơ, jih jang găp anak čư̆ čhiăng Dega. Brei drei, drei mâo klei mtih, drei wĭt, drei đăo Aê Diê, drei pŭ, drei mâo klei khăp, drei mâo klei na drei. Ơ, drei mĭn bi pap drei, drei, drei. Ơ, sĭt kơ Aê Diê ñu pap drei, Aê Diê ñu pap. Arăng hĭn. Arăng dar dih nao, arăng dar nao hĭn, ti phung anei, phung dŭm khua. Arăng dŭm. A, ñu pia phung khar ma, jrai pia phung khar ma. A, a, mâo đăo Aê Diê klei krơ̆ng ngă yang. A, hơ̆k srăng phung nao ngă yang ñu jao srăng ñu plư ñu lĕ srăng. Dah ñu đăo bi kdơ̆ng bi ngă tăng pô mơh ñu ngă. Ñu tŭ tơkăp tơtluôm dih, ñu kăp msur dih ñu. Snăn kâo lač kơ jih jang phung găp djuê anak čư̆ čhiăng Đêga. Brei wĕ, brei mâo klei mĭn mơ̆ng. Brei wĕ drei đăm mưk klei ñu. Ih thâo mơ̆ arăng lač ti. Mơ̆ng đưm đă đăm mưk ôh phung mniê blŭ. Arăng lač đừng có nghe lời con gái nói, đừng có nghe lời cộng sản nói, và xem nó việc làm. Đăm mưk ôh klei ñu blŭ, brei dlăng kơ bruă ñu ngă. Tơdah drei mưk klei ñu blŭ anei, drei dlưh jih. Drei rai jih. Drei hĭn ta đa, asei wă djăp ƀơ̆ng kăn mâo mơh. Ñu mŭt dlăng drei ôh. Pơ ñu mă hĕ dôk drei, dôk čoh bruă ngă mă sĭt hơmâo ƀơ̆ng. Lăn dơ̆ng dơ̆ng sang drei kăn mâo mơh. Čang. Tơdah hĭn ƀuh ñu jah lê, lê tlô. Ñu brei drei na jah, dan ñu mă puñ tuñ mơh. Lui. Wăt ih pla su, wăt ih pla boh, ñu dui hă ñu mă. Ƀiădah biă, drei mâo mâo klei mpŭ kơ Aê Diê mâo mâo bi kdơ̆ng. Drei mâo klei mâo bi kdơ̆ng biă. Biă drei mâo bi kdơ̆ng yơh, thŭn 2001, 2004, 2008. Ñu băt ñu wĭt lač, ñu mâo wĭt lač sa mta ôh. Drei čiăng lăn ngê klei mơak, drei čiăng mâo čoh bruă ngă mă. Drei čiăng mâo ñu mă bruă, ñu čiăng rông drei čiăng mă. Dah ti ñu čiăng rông drei. Ñu mâo čiăng rông drei. Ƀơ̆ng jai, čao jai, kuač jai. Blŭ drei. Klei ñu blŭ jăk jăk ble ble, klei ñu blŭ. Ưu tiên, ưu tiên, ñu ưu tiên. Ñu čih brei pô. Jăk srăng, siam srăng ñu blŭ. Dah klei mĭn, ñu lăm lăm tui, ñu čăm ƀơ̆ng mur kuer drei. Ñu brei na êlak, brei na kpiê, brei na hăt. Ƀuh ya. Tui ih djăp năm pe, djăp hăt, leh ngă lu mta klei knŭk, klei knông, leh klei snăn jing klei soh. Klei soh Aê Diê ñu ngă kơ drei leh. Klei soh anăn yang mdôk hŏng drei. Ƀăng yang jhat kơ ya, ñu mŭt kmang. Arăng dơ̆ng ngă klei jhat ya. Klei truh, klei tlĕ, klei kăp, truh yua hăt drao. Anăn lu mta. Ơ jih jang găp djuê anak čư̆ čhiăng Đêga. Brei ih mĭn wĕ, tơdah ih mâo ngă klei soh, ih soh klei blŭ tlâo đăo rei. Ih nao tơkĭ ñu dŭm kăng ñu. Ñu mâo dôk tĭng ti, ñu dôk tĭng ih ngêñ ƀañ, ih ngă arăng, ih čăm arăng. Snăn. Ih, drei mâo mâo lăn blŭ, ñu khuă jih. Ñu khuă jih, ñu mă jih klei blŭ, ih drei mâo lăn klei blŭ. Ih sĭ bi mâo ngă hĕ. Na, ih čiăng kơ prăk čiăng kă, ih đa đa ñu pia đa kŏk đa đa, nao cao độ đa, ih ngă snăn. Ih ƀuh ya. Snăn ya sai si. Drei mâo mâo lăn blŭ ôh. Snăn ih dji, dji mang ya. Tơdah ih ngêñ djăp ƀañ, ih lač, ih bi čĭk bi čăm, ih đa đa tòa án, ih đa đa tòa án, tòa án prăk đĭ. Ha? Ih ngă soh djăp ƀañ sang krư̆ war mă, trăn boh, ñu pia khuă. Mrô čpăn leh trăn. Ƀĭt, đuh čăm, đuh kngan. Tuč, ih djiê hlăm klei wĭt, hlăm ƀơ̆ng war. Snăn, tăm leh ñu čăm ñu ping ih ruă ih mâo drao pao. Prăk drao ih kăn mâo. Snăn ñu ngă. Ih mâo thâo. Ƀiădah, brei wĕ drei mâo klei mĭn. Đăm tluh ôh kơ dôk tơlŏn lăn ala anei. Brei asei wă djăp ƀơ̆ng djăp kơ drei, djăp kơ. Mâo điêt kơ ƀơ̆ng điêt, mâo lu kơ ƀơ̆ng lu. Gĭr kŏ jing djam tam, gĭr kŏ pla boh prŏk hlăm boh sang drei, hlăm hma drei. Snăn. Brei ih krăng ngă bruă, đăm mlah ôh. Gĭr duah ƀơ̆ng huă, asei wă djăp ƀơ̆ng kơ drei. Tơ mĭn klei duah čiăng mâo klei hdĭp ya. Snăn. Anăn drei hĭn mơi wĕ ƀơ̆ng čar siam drei. Mơi hiu mă bruă arăng, hiu paih wah kơ tơ mơ̆ng, kă mơ̆ng sa wah yơh mơ̆ng, thâo kơ lĕ čê, lĕ čê čiăng mdrŏng, čiăng mâo tơ thâo mâo, čiăng mâo sa tơ mơ̆ng, mơ̆ng yơh. Mơ̆ng dôk, mơ̆ng dôk hiu atu anei tơ. Tơ kâo ăt ƀơi yơh čăk Aê Diê ung kuh ti čiăng kung kăp dê, kăp ti čiăng brei, kăp yang tŭk bŭt lăm yua, ngin đăo Aê Diê lăm klei ngă. Čih tơ mơ̆ng, amen.